Māuruuru maitaʻi i te haereraʻa mai i roto i teie nei tītauraʻa, e te mau pāpaʻi veʻa. Te tumu mātou e tiʻa atu ai i teie mahana nei i mua iā ʻoutou, maoti rā ia nō te faʻaararaʻa atu ē tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē, i haʻamauhia e te tahi mau ʻōpū fētiʻi o te fenua nei, maoti rā ia nō te turu atu i teie nūnaʻa Māori ʻo tē ora nei i te tahi fifi ʻino roa i roto i tō rātou fenua, nō te mea tē vai ra te ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa hau a Aotearoa e faʻaʻore tōna parau, faʻaʻore tōna reo, taui mai tā ʻoe parau ra, te mau iʻoa i niʻa i te mau paruai, i roto aʻenei i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻōpani, faʻaʻore roa paʻi te reo Māori, mai te reo mātāmua e faufaʻa roa o tō rātou nei fenua. Te reo tumu. E te reira hoʻi, e tae noa atu i niʻa i te parau o tō rātou fenua, i niʻa i te parau o tō rātou ea, tē tuatāpapahia ra te tahi mau ʻōpuaraʻa nō te faʻaʻore roa, faʻaiti terā mau rāveʻa i pāruru maitaʻihia ana e te mea te nūnaʻa Māori, i roto ia i teie nei parau faʻaau, piʻihia paʻi Waitangi ia, i tārimahia ana i te matahiti tauatini vaʻu hānere mā ʻahuru ra, i roto ia i te mau ʻōpū ariʻi e te hau Peretāne. Haʻapāpū maitaʻihia i roto e te tiʻaraʻa o te nūnaʻa Māori. I teie nei mahana, tē hinaʻaro ra terā faʻatereraʻa hau fenua e taui, e tūmāro. Noa atu e faʻaara ana terā mea, terā faʻatere hau mātāmua i te hepetoma i maʻiri aʻenei, ʻaita roa atoʻa nei haʻuti noa aʻe terā parau faʻaau. ʻUa parau mai rā terā mau tiʻa ariʻi i Aotearoa iā mātou ē ʻaita roa aʻe rātou e tiʻaturi ra, e vare ra i te parau a teie nei faʻatere hau, nō te mea nehenehe ʻoe e parau ē, ʻaita mātou e haʻuti terā parau faʻaau, teie rā, nehenehe rā mātou e hōroʻa atu te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa. Haʻamaitaʻiraʻa. E nō terā mau mea, ʻua ʻite maitaʻi rātou ē, ʻaita rātou e tiʻaturi ra, i faʻaoti e rātou, e tāmau noa tā rātou haʻapaʻariraʻa. Haʻamata ʻē na rātou i te taʻahi, i te tū mai i te ʻāvaʻe titema ra, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo pātoʻi nā roto i te mau ʻoire atoʻa o Aotearoa, i haʻamata atoʻa na rātou i te rave i te tahi mau rururaʻa, rururaʻa rarahi ia, faufaʻa atoʻa, mai roto mai i te mau ʻōpū ariʻi o Aotearoa, e te ariʻi o Tūheitia. Haʻamata, ʻua tupu te mātāmua i te 20 ra nō Tenuare, tupu atoʻa ana te piti i terā hepetoma i maʻiri aʻenei, e te toru, teie ia mahana te 6 nō Fepuare, nō te mea tē tuatāpapa ra rātou te tahi arataʻiraʻa pāpū, nō te pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa hau a Aotearoa. Teie mahana nei, tē peʻapeʻa nei tō rātou ʻāʻau. ʻUa peʻapeʻa atoʻa tō mātou ʻāʻau. Nō reira mātou i tū atu ai i teie nei mahana i mua iā ʻoutou, i mua i te aro o te nūnaʻa Māʻohi, nō te faʻaʻiteraʻa ē, tē tū nei mātou, nō te turu atu teie mau taeaʻe tō mātou i Aotearoa, nō te mea e Māori atoʻa mātou. Hau, ʻa Māʻohi ia ē. Mau tupuna tō mātou i tū na i te fenua Aotearoa nō te aro, nō te pātoʻi te mau faʻaotiraʻa a te hau Peretāne i terā ra tau ē nō te haʻafifi ʻaore faʻaiti te tiʻaraʻa o te nūnaʻa Māori, ʻua tū mai rātou, ʻua manuia rātou, e tiʻa atoʻa iā mātou te huaʻai i teie nei mahana, e tū atoʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia mau tupuna tei tū na nō tātou, nō te pāruru tō tātou tiʻaraʻa. Te tumu ia mātou i rave i teie nei faʻanahoraʻa, e faʻatere atoʻa e te tahi parau tuʻutuʻu, i niʻa i terā rāveʻa tahua natirara Facebook, Māori ora, e haere noa ʻoutou i niʻa iho, tāumi noa e te tahi terā mea, terā paʻi rāveʻa e faʻaʻite mai ra, ʻa tāumi atu i niʻa iho, tāpaʻo tō ʻoutou iʻoa, tē vai ra te mau tātararaʻa, nā roto i te reo mea Māʻohi, nā roto i te reo Peretāne, nā roto i te reo farāni, tāumi noa e terā pitopito i te parauhia ra iā ʻoe e reo Tahiti aʻenei, e reo Peretāne aʻenei, ʻaore e reo mea farāni. Faʻaʻī ʻo hōroʻa ʻoe i tō ʻoe iʻoa, tārima atu ʻoe, e te tārimaraʻa mea ʻōhie roa. Nā ʻō noa, rave noa e terā rima tō ʻoe, ʻa mea atu e tā ʻoe tārimaraʻa, tāumi atu e ʻua reva. Tē hinaʻaro ra mātou e roaʻa mai e tauatini, e tauatini tārimaraʻa nō nā mua aʻe mātou reva atu ai i teie nei mahana māʻa i Aotearoa, nō te faʻaʻiteraʻa atu ia i teie mau hui ariʻi, i tō tātou nei fenua, teie e 20 000 taʻata, 30 000 taʻata, ʻo tē faʻaʻite mai ra i tō rātou manaʻo turu, i roto noa ia terā area hōʻē hepetoma. Tiʻaturi ra mātou e rahi atu ā terā nūmera, nō te mea, mai te peu ra ē iā tātou e te tāʻatoʻaraʻa, ʻaore ra te rahiraʻa o te nūnaʻa Māʻohi, te tārimaraʻa ia i teie nei parau, eʻita ʻore e nehenehe te hau a Peretāne e hiʻo atoʻa mai teie nei manaʻo tō tātou, e pēnei aʻe e tauturu atu e tō tāua nei nūnaʻa Māori. Haere mātou roto terā ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tārimaraʻahia teie nei parau faʻaau o Waitangi, terā ʻoire Waitangi, i rotopū ia te mau hui ariʻi o terā ra tau e te hau Peretāne. E haere atoʻa mātou i reira, e taʻahi atoʻa mātou nā muri i terā mau Māori, tō terā parau taeaʻe, nō te faʻaʻiteraʻa atu iā rātou ē teie atoʻa mātou, te nūnaʻa Māʻohi i roto i teie nei ʻaroraʻa tā rātou. Nā mua roa terā parau tuʻutuʻu e ʻere nō te hau Peretāne nā mua roa, nō te nūnaʻa Māori ia, nō te faʻaʻiteraʻa atu iā rātou ē teie nei mātou, i pīhaʻi iho iā ʻoutou nō te turu atu tā ʻoutou ʻaroraʻa. E mai te peu ē e ʻapo mai te faʻatereraʻa hau Peretāne, hau Aotearoa, teie nei parau tuʻutuʻu tā tātou, mea au roa atu ia, e pēnei e taui riʻi mai paʻi ia tō rātou manaʻo, i tā rātou ʻōpuaraʻa e tūmāro te parau o te nūnaʻa Māori. E tano ia parauhia atu i tō tāua nei nūnaʻa, haʻamata i te fenua Vaihī, tē ravehia ra i te fenua Aotearoa, i te nūnaʻa Aotearoa, ʻo vai ia tō muri mai. E uiraʻa terā e tano e faʻahitihia atu iā tātou pāʻatoʻa, e ʻua tae atoʻa paʻi ia te taime e faʻaʻite atu ē, e ʻere tātou e tiʻaraʻa ʻore, e nūnaʻa atoʻa tātou, e reo atoʻa tātou, e hiroʻa atoʻa tātou, e fenua atoʻa tātou, e terā, e mau faufaʻa teie e vaiiho mai tō tātou nei parau tupuna, e ʻua tae atoʻa ia te taime e pāruru maitaʻi, ʻia tāhōʻē pauroa tātou, te Māori e te Māʻohi, ʻia tāhōʻē tātou pauroa nō te parau ē, hōʻē ā nūnaʻa tātou. E aha paʻi ia te, nāhea rātou e haere i tuʻurima terā paʻi parau tuʻutuʻu tā ʻoutou rā? Terā e taʻu parau tuʻutuʻu ra, haere noa ia e terā mea page Facebook, Māori Ora, haere atu e tē vai ra hōʻē rēni, e mea, e ʻū moana, ā? Tāumi noa i niʻa iho, tāumi ʻoe i niʻa iho, tē vai ra ia terā parau tuʻutuʻu, te mau haʻapāpūraʻa, nā roto aʻe nei te reo Peretāne, te reo Māʻohi, te reo Tahiti, ʻaore rā te reo Farāni, taiʻo ʻoe, pāpaʻi atu ʻoe i tō ʻoe iʻoa, patapata atu ʻoe i tō ʻoe iʻoa, tō ʻoe iʻoa, tō ʻoe paʻeraʻa, tā ʻoe nūmera niuniu, tā ʻoe email, ʻia oti, tārima atu ai. ʻIa oti anaʻe terā tārimaraʻa, tāumi atu ai i terā mea, te tahi taʻo mea ʻuteʻute, faʻaʻite mai ra ia ʻoe, oti faʻareva ra, e faʻahoʻihia mai ia ʻoe, i roto i tā ʻoe email, te haʻapāpūraʻa o tā ʻoe tārimaraʻa. ʻO ʻoe anaʻe tei ʻite, ʻua tārima ʻoe terā parau tuʻutuʻu. Te rahiraʻa rā o te mau taʻata i tārima, nā mātou ia e nūmera, tē vai ra paʻi terā rāveʻa, te rorouira, e faʻaʻite mai ia mātou, e haʻapāpū mai e hia rā rahiraʻa taʻata i tārima terā parau tuʻutuʻu. Mea, ʻa 1 hora te ʻāfa teie nei, te faʻahaereraʻahia, nā roto noa i tā mātou mau ʻapi Facebook, mā tā mātou iho, ʻua oti anaʻe paʻi te faʻaarahia nā mātou i te rahiraʻa o te tahi mau ʻāvaʻe, tē vai ra paʻi te ʻōpuaraʻa, te faʻanahoraʻa nō te turu atu i te mau Māori, tē tīaʻi noa mai ra rātou te faʻahaereraʻa, nō te mea parau atu ra mātou ia rātou e heru, e faʻaarahia paʻi nā mua roa i tō tāua nei nūnaʻa nā roto i te rāveʻa te mau pāpaʻi veʻa, i te reira taime ia ʻoutou e nehenehe e ʻite ai e teie te faʻanahoraʻa e tano e rave nō te tārima i terā parau tuʻutuʻu. Tē nā ʻō atu ā rā, ʻo ʻata, ʻo ʻārau ē rā, tā tātou mau ui ʻāpī, terā ʻo ʻārā faito, 10 matahiti mai tā ʻoe ra tamaiti, nehenehe tā ʻoe parau, ʻua ʻite atoʻa rātou, tātou paʻi te taʻata paʻari, ʻaita tātou i ʻite. Terā e taʻu māere atoʻa ra, nō te mea, nō te hoʻi noa mai vau nā te fenua Farāni, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i ʻō i tō ʻiteraʻa ē, ʻaita tō tāua nūnaʻa e taʻu ra, ʻaore rā pēnei, ʻaita i ʻite te ʻohipa i tupu mai ra i te fenua Aotearoa, e uiui atu ra tō mātou manaʻo, mea nā reira mātou te faʻaotiraʻa e, ʻa rave hōʻē faʻanahoraʻa. Faʻahoʻihia mai vau i te fenua nei, nō te faʻanaho ia terā faʻanahoraʻa, mā turu i te mau Māori. Teie rā, te aha, te mea, teie nei hopeʻa hepetoma, te haereraʻa atu paʻi vau i roto i tōʻu nei parau ʻāpī i Tautira. I Hiti Mahuta atu ra paʻi vau, te parauraʻa mai paʻi hōʻē tamariʻi, terā faito, hōʻē tamariʻi, tamariʻi māriri. 10 matahiti, te parauraʻa mai iāʻu ē, ʻua ʻite paʻi ʻōna te ʻohipa e ravehia ra nei paʻi te Māori, ʻo rā i Aotearoa, tē hinaʻarohia ra e faʻaʻore tōna reo. Nā ʻoutou roa ia anaʻe, nāhea ʻoe e ʻite ai, ʻoe, 10 matahiti, nā ʻō mai nei iāʻu, e pēpē noa. Nā roto i terā rāveʻa, TikTok. Mea nā reira ʻōna te ʻiteraʻa. Terā faito matahiti, terā atoʻa faito matahiti i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, ʻua ʻite rātou, nō te mea, nō rātou paʻi tē haere na mātou i te mau rāveʻa rorouira, nā Facebook, e nā rātou tē ʻite. Mau taʻata paʻari rā, te mau metua, ʻaita rātou i ʻō. ʻAita rātou i ʻō, nō te mea, mea rahi te mau taʻata tāʻu i paraparau atu nei, te hoʻiraʻa mai vau nā Farāni, tō ʻiteraʻa ē, ʻaita tō rātou i ʻite te parau ʻāpī e vai ra i ʻō, ʻae, Aotearoa. Nō reira mātou i faʻanaho ai i te tau manihini ia ʻoutou, haere mai na paʻi i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te faʻaararaʻa atu ia i tō tāua nei nūnaʻa ē, e fifi rahi terā e tupu ra i te fenua Aotearoa, e ʻua tae atoʻa ia te taime ia tātou, te nūnaʻa Māʻohi, e te tū, nō te faʻaʻiteraʻa atu ia tō tātou parau taeaʻe, tō tātou manaʻo atoʻa. Noa. E ʻaita ʻore, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi tāua tō tāua nūnaʻa, mea haʻapaʻo ʻōna nā mua roa tōna ʻutuāfare, tōna oraraʻa nā mua roa, hou a hiʻo atu e terā e ʻere mai. Nō reira ʻua ʻite atoʻa vau e maere, e terā rā e maere ra vau parau pāpū e veʻa. Nō te aha atoʻa paʻi rātou ʻaita i faʻahiti atoʻa ai i terā mau parau, ā? Nō te mea e parau faufaʻa roa teie, e ʻatuʻatu e nāna mai te ʻāvaʻe i te mārā, ʻaita e ʻere e tāpae atu ra i reira, nō te mea e tuatāpapahia paʻi nā mua roa te oraraʻa, e te parau paʻi i roto i tō tātou nei fenua. Nō reira vau e haʻamāuruuru maitaʻi atu iā ʻoutou, te haereraʻa mai paʻi, nō te mea e rāveʻa teie nō te faʻaararaʻa atu nā roto iā ʻoutou, i tō tāua nei nūnaʻa, te ʻohipa e tupu ra, te fifi e orahia mai ra i tō tātou nei parau ʻātaʻe i Aotearoa. Haere noa mai nō i terā rāveʻa Facebook Māori Ora, ʻa faʻaʻī mai hōʻē parau iāʻu nei, en MP, en MP, en MP, ʻaita e pāpū maitaʻi au i te parau rātou iā te ʻore sā mea MP, Messenger, faʻaʻite mai iāʻu e hinaʻaro atoʻa rātou e ʻāmui mai i roto i teie nei tere tō mātou, e vaihohia i te mahana toru roa paʻi e hōʻē taiʻo mahana nō te faʻaʻite mai i tō rātou manaʻo, rā, nā ʻoe noa hoʻi ia mau tū tā ʻoe mea titeti manureva, te parau atu e oraraʻa, tāʻu noa rā, tāʻu e hinaʻaro ra, ʻia ʻite paʻi vau te reira, ʻo te mau taʻata paʻi e hinaʻaro e reva, i reira vau e haʻahaʻa atu e tō Aotearoa, teie e 20 mātou reira, ʻo te tere atu ra i Aotearoa nō te turu atu iā ʻoutou. Teie mahana maʻa, e hōʻē hepetoma i ʻō, e ʻōroʻa taʻa ʻē atoʻa tē ravehia i roto i terā mahana, pāpū maitaʻi te matahiti nei, teie nei ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa mea taʻa ʻē roa. E ia. Nō te mea te tū mai ra, te tātoʻaraʻa o te parau Māori, i taua mahana nō te faʻaʻite mai i tō rātou manaʻo. E ʻere, ʻaita i pāpū e mahana ʻoaʻoa aʻe nei, te ʻitehia atu i taua mahana, pāpū rā, mea rahi rātou, e haere mai, i roto i terā faʻanahoraʻa, i terā ʻōroʻa tā rātou i faʻaineine nō teie nei, terā mahana te 6 nō Fepuare. Nā reira vau e hōroʻa atu te tahi manaʻo hopeʻa, ʻaita e mea te fāriʻi mai ʻoe, nō te mea, noa atu e, teie parau ʻātaʻe i muri mai e, ʻua tae tino roa mai, haʻamāuruuru atoʻa vau iā rātou, nō te mea, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e pupu taʻata paʻi i faʻanaho mai i teie nei mau faʻanahoraʻa turu, tē vai ra roto ua rau te mau taʻata i roto. Parau ʻāfiti i te reira, te tītau atoʻahia ra te toeʻa, e tāpiri atoʻa mai paʻi nā roto i te tārimaraʻa i teie nei parau faʻaau, tē vai ra te mau ʻorometua, tē vai ra te tahi mau taʻata rave ʻohipa i te pae o te ture, te tahi mau taʻata faʻaʻapu, mau taʻata tāviri hōhoʻa, te tahi mau tino ʻatuʻatu maitaʻi atoʻa te roʻo i roto i te parau o tō tātou nei hīroʻa tumu, ʻo Tāroa aʻe nei, ʻo ʻEriki aʻe nei, ʻo Manuariʻi, Bonne Femme aʻe nei, pauroa terā mau taureʻareʻa, ʻo tē turu mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, e hinaʻaro vau e haʻamāuruuru maitaʻi iā rātou, e haʻamāuruuru atoʻa tō Iāvera mā e tāpiri mai, i muri mai nā roto i teie nei faʻanahoraʻa. Nā mua roa māuruuru paʻi i te mātaʻitaʻiraʻa mai, i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau manaʻo tō mātou, tō tātou pauroa i teie nei ʻōpuaraʻa, e faʻanahoraʻa e turu ia i te mau Māori, māuruuru, māuruuru maitaʻi, i ani roa vau iā ʻoutou pāʻatoʻa e haere mai i te taiʻo terā parau tuʻutuʻu i faʻaineinehia, mai te peu e, hōʻē atu i te taʻa maitaʻiraʻa, e te hohonuraʻa o teie nei faʻanahoraʻa, hōroʻahia pauroa te mau haʻapāpūraʻa roto, te pāpū ra, te hinaʻarohia ra paʻi, e tūmā roa te parau, o te hōʻē nūnaʻa, te nūnaʻa ia Māori, nā roto ia i te faʻaʻoreraʻa, ʻaore rā te faʻaitiraʻa, te faufaʻa o tōna reo, te reo Māori, maoti rā ia, nā roto aʻe nei te faʻaʻore atoʻaraʻa, te ʻōpaniraʻa ia, te parau o te tatau, i tō rātou tino, te parau o tō rātou hīroʻa, te parau o tō rātou fenua, i roto i tō rātou fenua, Aotearoa. Nō reira, tē ani haʻehaʻa atu nei vau iā ʻoutou e haere taiʻo, terā parau tuʻutuʻu, mai te peu e tē vai ra te tahi manaʻo tō ʻoutou, faʻaʻite mai tō ʻoutou manaʻo, ʻoutou atoʻa, ʻa faʻahaere atu terā parau tuʻutuʻu i tō ʻoutou parau hoa atoʻa, i te fenua nei, ʻaore rā, i te ara, i rāpae mai, faʻahaere, ʻia rahi mai tātou nō te tārima i tō tātou nei, teie nei parau tuʻutuʻu, i ʻō ia tātou e faʻaroʻohia mai, i ʻō ia e hōʻē parauhia mai, tē vai ra hōʻē nūnaʻa, te nūnaʻa māʻohi i Pōrīnetia ʻo tē turu mai ra i te mau Māori i roto i tā rātou ʻaroraʻa. Nō reira, tē ani haʻehaʻa atu ra vau iā ʻoutou e haere. Mai te tō tā ʻoutou tāviri mai te tahi mau hōhoʻa, mai te peu e mea rahi ʻoutou e ruru ra, e putuputu ra, te mau taureʻareʻa, te mau uʻi ʻāpī, te mau taʻata paʻari, te mau tuhaʻa taʻata atoʻa, te mau taiete, mea rahi ʻoutou e hinaʻaro ra ʻoutou, e turu faʻaʻite tō ʻoutou manaʻo, ʻa tāviri mai hōʻē hōhoʻa, mā te parauraʻa ia, ʻo vau teie, tōʻu iʻoa, ʻo mea, terā tāʻu ʻohipa e rave nei, ʻaore roa au e māuruuru i te ʻohipa e ravehia mai ra, i niʻa i te nūnaʻa Māori, nō te mea e Māori atoʻa vau, e tē turu pāpū atu nei au, iā ʻoutou. Tārima atu e terā page. I niʻa i terā page Facebook, Māori Ora, tē vai ra e piti taʻata paʻari. E honi. E honi terā paʻi e, e piti taʻata e tāpiri tō rāua ihu, nō te hōroʻaraʻa ia e tauiraʻa i tō rāua haʻo, ā? E tē vai ra terā reva mea, pori mea Māori, Māori. E te vai atoʻa ra terā reva o te fenua nei, nō te faʻaʻite tāpaʻoraʻa ia e piti nā nūnaʻa teie o te hōʻē ra, nō te mea hōʻē nā nūnaʻa teie i ō tātou nei. E terā atu hoʻi, e i niʻa i tā mātou mea Facebook, Māori Ora.